Diggo waama, diggona besite axxeno nashchet Kafshishe Raadiyoona Televizhiine koce dhabbechino. Kafshishe Raadiyoona Televizhiine kocoche gooro beda gooroch qannet haanena'on yecha giddeton. Haanena'on yaabesh Taaddese Wolle Senbet, ciiroch beddago geddemota hanetto yago nowaane baraya. Shichona qaminona no ciinnem haanena'o anno beshemona. Halle gaannona kubbi cooxina'on quye shuno turizime gatte dicoch bono immibet gaacon beshon ummi mishunena'on kuphi dabbemoch turizime ministere deeteno doktor Indegena Abbebi biritone. Tophiye kubbi cooxina'ochi quye gidechi goro koceet 60nne natti baaro baare bedane. Ebe baare shafroch IFEDERI prezidanteno Taye Hatsqe Sillasi, aafi gujje ministereno Haile Mariam Dessalenyin dakka, barbare ogoge taate shune yaabechina'o, agete tokki kocena'ochi kerena'ona ceeket iibbena'o danetete. Turizime ministere deeteno doktor Indegena Abbebi xoobocha bo biritommon, gujje ministereno doktor Abiy Ahmedchi shallige timona kottet Gebeta le Hager, Gebeta le Shegger, Gebeta le Tiwild getteti projektena'o turizime gattoch andire mallon qechitina'o tunono biritone. Tophiye halle gaannona kubbi cooxina'och bi immabeti oge konjona, shaahena'och meto dico hakketo tunono malletatone. Turizime dico halle gaannona tokki yesheto bi tunona, ministere shune kexo halle gaanne quye shunena'ona kubbi cooxina'och quyona yeshet shunon kuphi dabbiyoch qannito tunono xiishitone. Tophiye haane gaaco haani kitommon beshet shiche natina'och gawatet halle gaanne quye shunona meti keya kindon besheto bi tunon malletechi gatto diccemoch tuneba kubbi cooxina'och quyoch gaccit kuxina'ocho galleton gidditone. Andota sheqona no ciinnem haanena'o anno beshemona. Haduri gallame dagge gaaco gurmashena'ona machena'on dakka 1.5 milione barbare gallame dagge gaacechina'on qoodiyona 14 barbare shune gattena'ona macce beemi hinnon tachimmi shunena'o shune beto tuno birete. Qaaba bigime Tophiye maccena'ochi worafe 2018 maarenatti gallame qelle dagge gaace teknike komito shune yamona and beddaha bet shuraron Bongi katemocha qoppete. Qiyon kichito qaaba bigime Tophiye maccena'ochi worafe taate dani emoshone Derejja Demdabbomon sheqon giddiyomona. Haduri gallame dagge gaaco gurmashena'ona machena'onon dakka 1.5 milione barbare gallame dagge gaacechina'on qoodiyona 14 barbare gattena'ona macce beemi hinnon tachimmi shunena'o shune beto tunon komito arichit. Gallame dagge gaaco shunoy beshon worafe ikkittinon kuphiyona ibaariye qocon gamichoch oget heenon kechi beto bi tuno gettete. Showetiqqe gallame gaacechina'on dakka ubbe guudoche kechit gurmashe kuxina'o bulle guudona'och guudi gallame dagge gaaco boono immemo tuno arichete. Worafoch bet beggimi kocena'o riporto boono giddit gora deshbedda hakindona yami shalligon qoodiyona dabbe shuno dabbiyemo tuno gettet. Gabbe worafe gafena'och guude okkiyo kishishiya ena'ona gummena'onon xepho. Iwona doye gaaco shiishe ikkittinon dakka barbare wodde gattena'ona beggim kuxina'on qooda shunoch bi giyeyo gettet. Qoppe xobon yaabit worafe Bilxigine Parti koore kechi dimokrasi qoce umiye gatte wulleno Doono Girma Bashi. Hadur gallame gaace shuno qelli gattena'on dakka koce ikkoche toomoch konjo bi gedon biritone. And beddaha toocani shunena'on barita qamini gooroch boono toocemo tunon shalligichit Doono Girmi, worafe ikkittinon kuphim worafon guudona dubbiyonon kicit guubina'o halliyemoch kaatton kotitone. Doono Girmi dakkona katame kitamtoch bet guudena'on wokke toomoch iche bet gaacena'o digeniye shunona yeshita hinnon quet yawona maccochi qoco tuni dabbiye shuno qaawemo tunon tijjitone. Teknike komite nayina'o tijjit shalligona and beddaha bekket kotti shunena'o toomoch ti teppena'on damona kocena'ona ibaare beshit shunona worafon gamichi mikkice dachon koberiyoch shunemo boono tunon gettitete. Qoppechina'o boono giiti shune gattena'ocha gallame shuriyon dabbona gaaco immo qaawihe gettete. Qaaba bigime Tophiye maccena'ochi iwe bero worafe shuriye dabbona gabe cihe komishinona ibaariyona Bongi Gebre Xaadiq Shawu kice hospitale qoppechina'ocha digene yeche harchon immite. Sheqqo bete dabbottabo. Harchiyo inditrona qoppe shuriye malletena'o barbare gonde shunena'oche xallet gaace imo gorechi yiiphon daakkimona shemme shune shafron kuphiyona barbare mooshena'o toomoch konjo geddito tunon xiishoch hakkete. Harchiyo barbare shimbena'o toomoch ichato tunemmona harchiye sanadon gidditina'o daggoche qaaba bigime Tophiye maccena'ochi iwe beroch gabe ciihona shuriye dabbe dayrektorete dayrekteron Doono Fiqaadu Kafta harchiyechi inde gabo qoppechina'ona barbare shune wullena'o barbare tiishe shunena'oche xallet kaattona gaaco immemoch hakkiyo tunon malletetone. Qelli gaace kaarena'o hallebeto ashena'o bono git shune kaattena'och taato immiti wullittirona boono gaaca gaace quyon tatona shaadde boono hakke qayona tunon shalligichitina'otta. Qaaba bigime Tophiye maccena'ochi woraafe gabe cihona shuriye dabbe komishinoche waat qoppechino Gennet Iblet Ingilizna. Gennet Iblet daakkona eboshina shaahertena'on shuune shafrona bishona shuune bo'on xeppo tuni kaattona shuraro qaammo tunono malletetone. Gabe ciho ikke shochi dicona afqaxiron gubbochimmo, ebommono showa ashena'ochi gaachittine toomoch magga hibon allimo tunon birit Gennet Iblexi barbare maaci shuraarena'on qayona gabe cihon wushe qanna giibet qiiccochino bichi heenon keyo qaammo tunono shalligichitone. Harchiyo barbare shuriyertena'on bishona tate gaacon imoch hakkimmo tunon gettitina'otta. Eb harchiyon qoodetina'o daggoche 50 leqa Qoccito Keri. Sister Yeshumnesh Gebeyna Doono Biraanu Beqqelno. Tsere musinna komishine waa immi silxanoo no oogichi galletoommo ne geton. Ariyaan noone bi aaf silxanoo no ich ariyaanoon ikkinoo bi anaa beto. Yoom silxanoo daamaa noone geton. And bi ich bi silxanoo killiloo waa'i noo bi imitimo betaam oogno gundiyoona oogichaa galletoon geton. Ebichan taamo taggattemmo and beeti mooyon no muliyoona taachi'i mangiste shuunoon isaaton gi'i isaaton kechi'ina dama'i no shuunoon wa qaabe beeto. Beqqa. Hanach no silxanoo ne daammet iwe, silxanooch no daammet mooyo hanach bulli biyoona wa beeto beete, biyaalloona wa beeto beete, ebich wotta no gizoona giideesh gaacoo no immemmoch yaa oogicha gaawe mooyoni hanach no deqqeto yaa. Waa beeto asho galagala beeto qoodooch aroochin silxanoo woddo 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 wodde mooyo nooch tunemmo aro tune qoodooch nooch gaawo geton. Qoyitemmechina'o daakkona boono daammi tarchiyon shuune toommooch echeqanna boono qoodoon kechemmina'o tunoon noo malletetete. La amooch masreqedo ndi bi raamiton ebommon ane yee gubbich siraanyoon baddi kichiyeet ashoon layiyeet bi masire bi ano beete kesi mogeta bi astawaaro muloono beete. Mawaaqiroo bexaam hinich kedo be mawaaqiroo muloo mawaaqiroo bi shuune beete mawaaqiroona ini getena ashoo layi getena shuunoo gubbich kaa kotiyeet. Hin silxanoo waa icheton silxanoo wodde anooch shookiin denoo shuunemmooch oogicha'a galleto. Killiloo waa'i noo silxanoommooch, killile tsere musinna waa'i noo silxanoommooch oogicha tara tawane tara dambedoon. Daamme taani masreqedo muloona ndi beeta ashoon no wottadish waayi timirtooch. Mule yalle no shuunoo kabbaaroone shuuniyaanoon. Hin maac beetina'on tawaano xibbaqooton itaranyo hechin ochoo ebommon tawo gochoo beshiyemmo taane beeti. Gooreech gaace imon shittiyoona qoppechina'ochi qoppe shuriyoon yechi qoppe shuriyoon dabbiyeqanna harchiyoo ooge heenecho tunoon malletetino Bongi Gebre Xaadiq Shaawo kice hospitaale shuune shaaddechino Doono Fiqre Maariyam Phawuloosi harchiyoo daachon biriiyemmooch konjo ichemmone itone. Xoobooch Kafi Guude Iiweyaabe ullena'on keroona danet Kafi Guude Iiweyaabeoch gabee cihoona shuriye dabbe dayrektoreete dayrektere Doono Selemon Laggasi harchiyo daachecho bi tunemmona kuxiyaan kaattoona bi dabbiyemmoch yaabo bi qoodoon kechemmone itone. Daqqoona tiit mooyina'o beete toono daammeto ikko wotta hin gaaje toommooch beteley ceenaan mooyina'o bee gaata guude daqqoona daammi no ceechem kaatto beete. Guttino wotta beteley hin hospitaale daggooch wonta gette toommon 580 damba baale muyoone beeto geton. Degemmechon tookkina geton tiit mooyina'on ikka gutta keejja geta gizoochache geton ashi kashe toommon no shuuna beet qoodooch daq daqqoona beeti alla hospitaalo yaabi beet management tuneba keestimo yaabi beetino arooche wotta beqqim kutina'o gogoona yechi beeti iritena'on biichi ina maccoo taate gaace immi toommooch gogoona yechi shuuno qaawo wochoone tabbet. Ebarche xoobooch Worafo Guudoona hospitaalooche danet mooshoo ciinnim kuxira'ona qoppechira'o danetete. Haduri mocere buchiche beche shafiroona 4.9 miliyoone barbare shaahech buchichena'on bechooch qanni bechi beeto tunoon Catti dubbiye goyo kitaamte quyoona ibaare shuune koore kexo arichiite. Maccoo bechet buchichena'on donjiitsinoona heto qaayimmo tunoono koore kexo ceegoon beshiite. Getoona hankito Kafi Guude taate daniye mooshe koore kexoone. Amanuel Kinfi dabboommon giddiyemmone. Mocere buchiche beche yarimmoona bechet buchicho kitaammiti ayere hinne quyo beshetana maayi bushaartinon xiishi bee biyommon Catti dubbi goyo kitaammiti quyoona ibaariye shuuni koore kechi ulleno Doono Axnaafu Abbebi gettiye. Mocere beche buchichoona tookki shee beeti moon ciinnimmona illa shoyee tiqqoona no taatoo yechi hanach ikke 10 nati raggoochi wodde shuuno shuunebe yagiton inchi raggooch yawo no dubbiyo no shoye raggooch beeti kitaamtena'o raggooche ikko bi tunoona ebi mooshoon yecha'a yaaba beene no yagito wodde shuunena'on shuunebe yagiteete. Haduro tune gaata daacho deyim hinnoona mocere beche shuunena'oni shuune boono beeti gaboon yecha'a getoonone. Ebichee timona 3.5 miliyoone dambe mocere beche buchichena'oni hadur qannayi bechoo no qaa hee beeti mooni yecha'a yamaano geto queto tunammona. Ebichi raggooche and bedda hana no yamit yamoye dambe no gaawateto. 2018 maare natooch 4.9 miliyoonoye dambe bari bare gaachech buchicheena'on qannayinam, bechee beetina'o tunoon tiijitoonem. 4.9 miliyoonoye dambe buchicheena'one no qannayiti mooyina'one beeto. Illa buchichi daggooch no ciinnemmona, 2.4 miliyoono dambo bune buchichoone. 500 dambena'o wotta. Ini aafe maayina'o, beteley avokaado. Avokaado yaw no dubbiyooch aricheti michi maayoone. Ibi ma checheti 2.2 miliyoono dambena'o wotta. Danneena'o, shaahe buchicheena'o. Shaahoona shaahe buchicheena'o, agroforestrych tuni bedeena'o, katamooch wubeto deebede buchicheena'o na bari bareena'o. Ebishi daggooch beeto tunoone no shuunaa bee yagito. Buchicheena'o qannitom, taatechoona taatecho tuniyaani koceena'onam, gochi qeechina'och buchichee daadooch qannito tunoon birichim, avokaadon geda, meeti buchicheena'o bechee beetina'o tunoon dakkitoonem. Avokaado no dubbiyooch illa potential tunete, yee yoobu tunoo cheti tona. Illa shoyiti qoono beeti dubbiyeena'o daggooche shabaatine dubbiyo Gata beeti dubbiyoone no dubbiyo. Ebicho federaale taato, woraafe taatoona tookki bimmi beeti degeena'o beetete. Avokaade buchichoon woddiyoona qaawe ketena. Gammoona dabbimmooch no bechemmooch solaaroon, shaahe mooyina'on deggee biigetina chiginyi xaabech no and qannaa beetimo beetone. Gammoona waami goorooch aroono tunegaata, no buchichoon qannayeeti no bechemmotunone, no gaba ashoona beshoonoone beeto. Illa kitaamuto guuddi techin moomo yaw avokaade yeyo damboona kechiine beeto. Avokaado andin goorooch damboona aafene beeto. Illa noochi aranguwaade ashaare beche akaalo baachi tuniyaanomon, wodditinoona aranguwaade ashaare beche akaalo tunemmone agaxxaach no chaa beeto. Avokaade buchicho tunoone. Yeche gaata gaaye beetimoone taachi beeto. Besheti shabaatte nateena'o daggooch Mocere beche yarimmoona 13 miliyoonoye dambe bari bare shaahech buchicheena'o becheetina'o tunoon biritoonem. Kaacoona kobereeti daachoon bari bare uumiye shuuneena'och kupphi dabbiyo qaawimmo tunoon Kaf Guude Bilxiginne Paarti gatte koore kexo arichite. Koore kexo paarti goore shuune gawaatoona dabbimmi kaatteena'o toommooch ihaatiyoon geddite. Haanoon kichito Kaf Guude taate daniye mooshe koore kexoone, Taammiraat Hayil dabboomon giddiyemmone. Ihaatiye xooboon yaabiti Kaf Guude Bilxiginne Paarti gatte koore kechi wulleeno Doono Axinaafu Hayil kaacoona kobereeti daacheena'on bare uumiye shuuneena'ona dabbiyo qaawihe itone. Beyine mereboona giiti ihaatiyoona goye uumiyo, degoon qaawiimi macce kuxina'on, qollooche yeeyitinooch shaaddiim shuuneena'o, shawe makkalaakaye eddechina'ochi kaacci shuuno, paarti gatte koore kechi gofe gawaatoona waami kaatteena'o toommooch ihaatiyo giite. Qollooche yeeyittinooch beshoyich giibeeti qiicce toommooch, goye uumiye shuuneena'on teknoloojiina degiyoona gochi qeechina'ochi qoodiyoon diciyoona daache shuunoon gawaato qaawummotuno getteete. Gurimaashina'o shawechi shoode amittinoon digenoona makkalaakaye saraawite naayo tunemmooch kaacci shuuno koteti goore xephoona tooccemmooch qihoon shagetuniyo qaawummotuno malleteete. Goorechi uumiyoon kupphiyoona gaachechina'och mashaamiti shuune xaa'oon hallooch dubbiyeena'och gofee beeti paarti koore kechi gofeena'o xurittinoona gooroona tooccemmooch bariti koonjo imoona yaabo qaawummotuno kaatto koteete. Bilxiginne Paartina qocootune beewaati gallaame dagge gaace shuuneena'on shawaasheena'och itoon biisho hakkimmi hiinnoona koonjommi gawaato qaawummotuno bireete. Ciiroocha kotoona goore shuuraarikke ajendeena'on koonjo immi yaaboona daache shuunoon gawaatooch kaatto kotiyoona iinjo tooccite. Axxeenaw nashicheeti Kafshiishe Raadiyoonna Televizhiine koce dabbechinawot, Kafshiishe Raadiyoonna Televizhiine kocooche goorooch qanneeti haaneenaw dambatto dabbitinaw shaahiyeete. Haaneenawun yaabaa beeti Addisu Woldesenbet ciirooch bedda yagoo geddet. Echeeno aade qannayinaw dabbeemminawone, tawaana diggoona.